Ancheu l'é un cado tremendo, suo comme ninte, ma cöse che pòsso fâ? I antighi ghe divan: "Ni pe mazzo e ni pe mazzon, no stâte à levâ o pelisson." Ni pe mazzo? Ma no se ghe diva né pe mazzo? Ecco, questa l'é unna domanda importantiscima. Niatri savemmo che inte documentaçioin in zeneise o termine corretto o saieiva ni. Donca mi diò ni questo ni quello. Ascì se anemmo à vedde inta documentaçion e inti diçionäi de zeneise, ò amanco quelli che gh'ò mi, savemmo che ciù vòtte attrovemmo comme traduçion diretta o ni, e o né no s'attreuva mai. Però gh'emmo anche da mençionâ che gh'é di atri caxi importanti dove o né l'é mençionou, comme into diçionäio online do TIG, ch'o saieiva o diçionäio online de zeneise traduto inta grafia ofiçiâ, ò ascì l'é documentæ inti atri testi famoxi, comme quelli do Schmucker ò quelli do Hugo Plomteux, famoxi studiosi do zeneise. Pe fâla curta, comme dimmo sempre, o zeneise l'é importante parlâlo pe primma cösa. Però gh'emmo da tegnî in conscideraçion che o né in sciâ fin o saieiva solo un italianismo. E donca saieiva megio preferî o ni into parlâ de tutti.